Нэгэдэхи бүлэг. Гэмтэн гарибдаба. Январь һарын гэмэ хүйтэндэ хара баабгайһаа жаргалтай амитан гэжэ Байгал шадар байха аабы даа. Гүнзэгы эшээндэ тэрэ орошоод, һанаа амархан хабараа долёожо хэбтэхэ бшуу. Харин тиихэдэ хамаг газар дэлхэй, ой модон хүбэнэг саһаар хушагдаад, гол горхон зузаан мүльһэндэ баригдаад, шуурга һалхин талые аяа һуур эзэрхэн шууяжа байнал. Жэжэхэн шубууд бээрэжэ, уурхайгаа бэдэрэн хосорнод. Гансал мэхэтэй торхируунууд саһа нүхэлэн хорожо, бэеэ абардаг юм. Гүрэнхэ шаазгайнууд айл бүхэнэй газаагуур уймалдан, үүсын сэбһэ тоншодог дээрэһээ даарадаггүй байжа болоо. Хамар аманһаа шодогор мүльһэ һанжууланхай, сагаан сэн болошоһон эмээл моритой хүнүүд үбэлэй хобхо харгыгаар хойшо урагшаа гүйлгэлдэнэд. Айлһаа айл хүрэтэр, хотонһоо хотон хүрэтэр: «Далай ламын багша Туваан хамба манай нютаг морилоо. Агын дасан ошожо, хамбые бараалхагты» гэһэн үгэнүүд Агын талаар сахилгаан түргөөр тараба. Үглөөдэрынь болоходо, Агын дасан шадарай сагаан саһанда хушаатай нэмжэлэй тала хэды мянган моридой хүлдэ гэшхэгдэн, хара шоройдо зуурашоод байгаа бэлэй. Хожомдожо бууһан холын нютагай зон дасанай гудамжаар даршалдан, өөдэ уруугаа суунад. Нэгэ жэгдэ тобхогорхонууд модон гэрнүүдые хааһан үндэр хашаагай ханаһаа уяжархёотой моридһоо уурал хабана. Торгон дэгэлтэй басагад бэреэд, хахархай хубсаһатай барлагууд гэр бараанда ороно, гаранад. Тэдэнэр арһан туламтай, тулмагтай, муун саарһашье орёоһон тоһо мяха оруулжа, ламанарта үгэнэд ха юм. Тогоогоор дүүрэн эдеэ шанажа, уурал хуншуу соо халуудашаһан хубарагууд өөдэ уруугаа гүйлдэнэ. Удааншьегүй лама габжанар бараг зиндаагай баяд ноёдтой хамта банша бууза эдижэ садабад. Хүдөө малшад гэртэһээ асарһан мяхаяа шанажа эдинэд, үгытэй гуйраншад эдэ олоной үлөөһэн булхан морихоһоо гадна хооһон шүлэ уужа жарганад. Зуу гаран тобхорхонууд модон гэрнүүдэй дундаһаа огторгой өөдэ дүүлин бултайһан гурбан дабхар сагаан дасанай орой дээрэһээ 3 алдын ута үхэр бүреэ үлеэхэдэ, аяар холуур суурятаһан соностодог һэн. Эгээл мүнөө энэ дасанай хитагар эрмэгтэй алтамал орой дээрэ үхэр бүреэнүүдые гаргажа, дүрбэн зүг тээшэнь ламанар үлеэбэд.